Zanka da a go jama ra, kaŋ zanka kulu go a na ciine fo kaŋ ga hin no borey, nga nda borey si hin communiquer. Kulu a ga te haaray hari fo no, wala a ma te donda care hari fo. Borey ga ka, i ga du boro kaŋ ga ka ga zokoti ga zuru, boro kaŋ ga kambe se a ga ga zuru, boro kaŋ ga sanni ga salaŋ ga do hari guna ga haaru. Juste da ngey ma provoquer. Ay ne ni se a naaru, hay kaŋ a ban certificat, i kawya gam-gama ra kulu sinda nankaŋ a ga hin ga te collège. Ngey boro taaci no. I n'i fay-fay, ay ne ni se, ngey boro hinka, nga nda laatimiize fo, i na care gana ngey wo furo hawsataray ra. Hawsataray koyyaŋo din, a n'i beejandi, boro kaŋ mana bay ga di dabba bi ce fo, boro kaŋ mana bay ga furo mooto ra ce fo, boro kaŋ mana bay ga piyaawata haŋ ce fo, boro kaŋ mana bay ga dundu haagante ŋwa ce fo, boro kaŋ mana bay ga awara haagante ŋwa ce fo. Sohõ day kocciya nga wo fundo ra a te star. A di kaŋ ga beeri. Za sohõ kulu no a bakkaraw, wala i ma ne sohõ kulu no a baafuna ra hayo, faba fo feeri. Ni ga bay kaŋ ti faba? Faba nga no ga ti page. Sohõ kulu no page fo feeri a baafuna ra. Donc, i koy no-din hawsataray ra. Bora kaŋ konda ey ye ga kande a di jinay koyne. Kaŋ a di jinay, zankey bare ga te bakkaraw hari, ngey boro hinka. Yaadin i konda ey ga daŋ ciina kaŋ i si maa ra, hawsancey izey ra. Kaŋ i koy ga rentrer 6e, nga nda kocca hinne no ka goro ga waani. Da zanka waani yaŋ ka, ciina kaŋ i si maa, hawsancey izey. I ga faakaaray, i ga soobay kaŋ ma zooti i ga. Ni bay, da zanka yaŋ ka ga waani, wala zanka da a go jama ra, kaŋ zanka kulu go a na ciine fo kaŋ ga hin no borey, nga nda borey si hin communiquer. Kulu a ga te haaray hari fo no, wala a ma te donda care hari fo. Borey ga ka, i ga du boro kaŋ ka ga zokoti ga zuru, boro kaŋ ga kambe se a ga ga zuru, boro kaŋ ga sanni ga salaŋ ga do hari guna ga haaru. Juste da ngey ma provoquer. To, zankey wo-din mo ye ga peine fo tonton i se koyne, danga day tenay fo dukuri wane, a ye ga tonton i se baafuna ra koyne. I go yaadin kala i te ngey jiiri sintina, 6e no. Donc, afa, kaŋ ga ti Alomaro, zama commentaire ra boro fo hantum iri se, a ne iri ma si ne hayo, ay si bay génie wala haŋ kaŋ, iri ma ne kocca se Alomaro. To, Alomaro, kocca din kaŋ se i ga ne Alomaro. Kocciya ye ga ka fu kawya ra ga vacances passer. Kaŋ a ka fu kawya ra ga vacances passer, boro yaŋ no kaŋ i ga hamiisa di, i ga gooru goy yaŋ te, kaŋ se i ga ne pala goy, i ga daŋ mo yaŋ, sinkafa, i ga alman kuru. Kocciya, i ne ni se a gonda alman fo, haw fo, nga nda haw histoire continue, histoire déjà i na a raconter banda, a mana to i ma ye ga kande histoire koyne. Ça continue yaadin, to, i gonda ngey wane, danga day i wane baaba kayney, baaba beerey, kwaara borey izey. Danga day baaba beerey nda baaba kayney izey. Nga no ga ti i kulu baaba kayna, i kulu, danga day i baabey koda izo no. Donc, bora kulu izey kulu ga beeri nd'a, bora kulu beeri nd'a. Donc, kocciya nga no ga ti i se coursier, nga no i ga donton. Nga no ga ti i se, a bare day ga te i se goyze alhaali, kaŋ i ga daŋ muraadu kulu ra. Donc, ensuite, wo-din banda koyne, kocciya wane hayra, waybora ɲaŋo, nga nda borey wo, nga nda borey kaŋ cindi yaŋ kulu, danga day i gonda conflit kayna fo. Zama a ga di maltraitance kaŋ i go ga te nga kocciya se, hay kaŋ i go ga te nga kocciya se, manka mana da donda care kaŋ i go ga te nga kocciya se. Zama se a sinda beere-beere no, zama se baabo baa si a se, zama se baabo si furo yanje ra a se. Nga wo ga ba nga ma fansi sambu, nga ma faasa nga izo se. A si du ga faasa a se mo, zama yaw no a ka gar famille go marse nd'a. A ga di i ga izo saŋ nga jine, i ga izo goka nga jine, hay kaŋ mana koy ga mana ka se, a ga dooro waybora ga. Kocciya din, a wane baaba fo izey wala a wane baaba kayna, baaba beerey izey, i sinda bone kulu kaŋ dumi i mana daŋ kocciya ra pendant les vacances. Kocciya deeda ra, i ga ne nangu fo te kaŋ han fo, kaŋ haya a laala, a laala gumo. A wane baaba beeri ize fo go no, kaŋ nga nd'a koy saajo ra, a na kocciya miiri haro ra. Zama no bangu beeri yaŋ no go no. A na miiri haro ra, ga soobay ga haŋandi hari, ga soobay ga haŋandi hari, ga soobay ga haŋandi hari. Kocciya finalement day boro ga ne kaŋ kocciya bu, mais a mana bu. Zama boro kaŋ i miiri haro ra pendant longtemps, ya lokaci kuuku ra i ga ne a bu, a mana bu. Kala vacances ban, kocciya ye ga ye hawsataray koyne. Kaŋ a ye hawsataray, donc hawsataray mo hino, donc vacances banta din heemar no a ga saba nd'a. Heemaro din ra goy boobo go no hawsataray, hawsataray borey ga goy no nda gaabi. Goy laala din go no. I ga koy ga haamo wi, i ga damsi dagu, i ga dunguri hayo. Za da i fun lokkol, ni bay da boro fun lokkol waano-waano no ni na harayze, kaŋ manti a go ga ŋwa ga kungu no, kaŋ manti a gonda récréation nooru no. Zankey kulu gonda ngey récréation nooru, za da i ka, boro kulu ga koy ga day hay fo 20, 30. Nga wo za da récréation heure a to, a ga ka goro no a ma kambey koli. A ga koy lamba. A ga koy ga lamba. Nga nda nga cora kaŋ go jare banda. Da récréation heure a bisa, i ma ye ga ka salle ra koyne, nga nda bora kulu i ma caw. Mais ifo no ga ni maamaacandi haya kulu ra? Kocciya waati kulu da a mana ka premier, a ka deuxième classe ra. Koy beeri. Amma a si ganji da koc- ciya zumbu. Baa kaŋ a si condition hanno ra kaŋ ga naŋ a ma koy ga caw. Wo kaŋ ga ye ga maamaacandi koyne ga ti kaŋ da a zumbu, manti a sinda récréation nooru zaari haray. Susubay ra a sinda alcirkaaray nooru. A si kay ga alcirka fo yaŋ mo. Haraa kaŋ a tun da jirbi din, nga no a ga hanse no a daŋ a ma konda lokkol. Da a koy lokkol, a si du récréation. Yaadin no a ga goro kala day midi, 13 heures, a ma zumbu a ma ye ga ka fu koyne. Da a zumbu da a ye ga ka fu koyne, a ma to ga ka, curgusu hinne no a ga curgusu, da a curgusu i ma ne i ma bisa koy fari. I ma koy fari kala ciini koyne. Da i ka yaadin ga ni di, a mana du haray, a mana fatta haray, a mana fatta taabi. Gaahamo go taabi, gunda go taabi. Mais a mana ganji lakkalo, boŋo mana bu. A mana du lokaci mo kaŋ ga fulanzam. A mana du lokaci kaŋ ga fulanzam sanku a ma du ga leçon caw jare. A si ganji zankey kaŋ yaŋ i na professeur sambu i se, i na enseignant sambu i se, i go ga fu yaŋ ga i cawandi, i go ga i hay kulu kaŋ ga naŋ day i ma tun ga te star yaŋ. Kocciya mana yogolandi, a mana yadda. A si ganji kocciya, da a mana ka premier, deuxième. Kocciya taarifo ra, i ga ci kaŋ a mana bay ka boro guwante. Kala day a ma te boro sintinay, boro hinkante, boro hinzante, da a ba gumo boro taacante. Waati kulu nangey ra no kocciya go. I go yaadin, kala kocciya a te brevet. Boro kaŋ te brevet, i ga ne kaŋ a sintin ga beeri beeri. Kaŋ a te brevet kulu, kocciya ifo no kaanu a se? Soojetaray no kaanu kocciya se. Sohõ lokaco din cine no a na nga cawyaŋo kulu yeeti, danga day, a na nga lakkal ka cawo ga, a na nga lakkal yeeti goyo ga. Zama a go ga di kaŋ da nga du soojetara din, kulu taabo kaŋ ra nga go din, taabo ga ban, nga ga fulanzam. Kocciya soobay ga entraînement yaŋ te, a soobay ga entraînement yaŋ te, a koy, a na soojetara ceeci, a mana du. Kaŋ a mana du, wo-din banda a du choc fo nga ca ga. Kaŋ a du choco din, maintenant, choco, ca fuusu ga te kasa fo. Boro fooyaŋ ma ne guddo no go ca ra. Boro fooyaŋ ma ne fijir no a taamu. Ni bay fu, kawya, hay kaŋ du ni kulu i ga ne fijir no ni taamu. Boro fooyaŋ ma ne i na jindaw no, danga day kotte alhaali alhaaley din. A sinda kaŋ borey mana ci. Wiiza nduɲɲa ra doori kulu kaŋ ni di no gonda safari. Han fo, kocciya go dira ga simbar, a go te seconde. Kala i cawandiko fo na hã: bila, filaana, bana kaŋ go simbar? A ne a gay me, nga to danga handu hinza cine kaŋ go simbar. A na ca di, a na guna guna. A na recommander, a ne a se a ma koy boro filaana do, a ma ne a se nga no na donton, nga no ne a ma ka no a ma nga ca guna. I ci yaŋ ra ne kaŋ kocciya koy bora din do. Bora na ca di, a na guna, a na mooru. Mooruyaŋ folloŋku, ca yay, a yay. Dooro bana ba? Dooro koy, a koy. Kaŋ te handu hinza? Hay kaŋ bisa handu hinza bora go simbar a boŋ. Ifo no wane ga iri cabe? Nga no cabe wane, kocciya leçon nda kocciya taabey kaŋ a di a go a ra. Mais nduɲɲa bumbo, ifo no wane ga nduɲɲa cawandi? Wane ga nduɲɲa cawandi kaŋ doori kulu kaŋ go ni ga, safaro go no. Da ni ga ba day ni mana du safaro, ni mana di boro hanna kaŋ ga hin ga safar ni se no. Mais doori kulu kaŋ ni du gonda safari. Kocciya histoire wo kaŋ iri ga caw a ra neeya. Iri ga continuer kocciya faakara ra. Kocciya din, boro no kaŋ ay ne ni se kaŋ a tun Hawsatara ra. Ni bay Hawsatara i ga te Kuraana cawyaŋ nda gaabi. To, Kuraana cawyaŋo din ra, da baayaŋ kaŋ i ga te dudaley boŋ wane no kaŋ i ga te, kaŋ i ga hantum da kalam da walha nda dawde. Kocciya go no-din, a go din te ciine. Ciine ra a ga hanna ga caw no makaranta ra. Susubay ra a si du temps kaŋ kay ga alcirka mo. Hari kaŋ ga ɲuna wane fayda si a sanni, wala bankaaray ɲunayaŋ. Tenue kaŋ boro ga daŋ ga koy lokol, semaine ra da a du ga ɲuna sorro fo, sorro hinka, alhamdulillahi, star no me. Han fooyaŋ a ga te semaine sukutum a mana ɲuna. Yaadin no kwaay ga, kwaay ziibi ziibi ra no a go baafuna te nd'a. Maintenant, kaŋ kocciya sintin ga te mo, mo kayna fo kulu haawi ga a di waddey ra. I ma di nga go caw makaranta ra, genre, wala mo i ma ne nga go barkar. Zama boro kaŋ go caw makaranta ra, da baayaŋ kulu nangu kaŋ taabiya din cine go no, bora ga barkar ga ŋwa no. Kocciya go barkar ga ŋwa no. Sohõ maintenant da a tun, ciine ra no i ga koy barkar ga ceeci hawray. Kala han fo i go barkar, nga nda nga cala go care banda i go barkar kala i furo windi fo ra, wiiza i classe ize, a coro, i classe ize bora kaŋ nga nda a go taabul folloŋku yaŋ kwaara no a furo din. A to ga furo ga ne almaajiri, i na faham. I ne, hey, wane ga hima day filaana. A zuru ga fatta. Zama a mana kay i go ci ga ne wane ga hima day nga. Heureusement kaŋ bora kaŋ go ne kaŋ wane ga hima day nga din, kubay ra no bora go. Nga nda bora mana to care do ga boori jina, bora mana san kubay ra ma di kaŋ bora ga ne filaana nin no. Bora wo kand'a se hawra, wani bora ma to nga do a zuru ga fatta. Sohõ kaŋ a zuru ga fatta kulu a na simbaryaŋ taŋ nga boŋ ga. A go sohõ ga simbar ga jilinjok, jilinjok. Bora zuru ga, a ne, a manti filaana, filaana si simbar. To, nga wo lakkaley kani. Handi hane me kocciya décider kaŋ hunkuna no nga si ye ga barkar koyne. Zama da haray ga nga wi no, a ga nga wi no. Amma a ne borotaray wo folloŋku no. Talla nga classe izo si koy ga ne ngey kwaara no nga di nga go barkar koyne. Wane kaŋ ban ga te nga te, a si filla koyne. To, handi hane me makaranta borey i daŋ kaŋ kocciya boŋbeeri no ga naŋ a si koy barkaryaŋ. Kocciya mo gonda nga hujja kaŋ se a si koy barkaryaŋ koyne. Sohõ donc ŋwaari kayna fo go no kaŋ ga fatta windo ra waati kulu, i ga kande zankey se i ma hawru. Bon, donc, wo-din a si to bora kulu se. Albeeri beerey, borey kaŋ yaŋ, hayo kaŋ yaŋ kaŋ panti panti, ngey no ga ŋwa wo-din. Da gardey, borey kaŋ yaŋ se i ga ne garde makaranta ra din. Ngey no ga ti borey kaŋ yaŋ na Kuraana jare wala boro fooyaŋ kaŋ yaŋ na ngey baafuna kulu yeeti no-din kaŋ ngey wo, i sinda objet kulu, i sinda projet kulu, ngey baafuna day no-din. Borey din ngey no ga hawru nda wo-din. Kocciya ga ka goro, i ga hawru ga di a, i si a no. Zama i ne boŋbeeri se no a si ka barkar din, haray ga, ngey wo si a no. Maintenant, wo-din a te kala a kande danga day haine façon fo, dukkuri façon fo, kocciya da gardey din game ra. Kulu han fo i go ga goro yaadin kala alfaga yaw fo ka bisa no-din. A ka makaranta ra da bisa. Alfaga yaw, alfaga bambata no kaŋ ni bay no hari alfagey din. Alfaga mo ga dira alhaaley din no kaŋ yaŋ i ga, sohõ da i ka jama ra, i ga borey à travers han fo ni moyduma din i guna, wala i ma ni boŋ hamni guna, wala i ma ni haara façon guna, wala i ma hay fo guna ni ga day, yawwa. Kulu i ga hayo fo, danga day, i ga salaŋ ni se ni avenir ra. To, wo-din iri si bay mate kaŋ no a go da, iri si bay, iri ya manti alfaga yaŋ, iri si bay mate kaŋ no wo-din alhaalo go da. Mais kaŋ a ma ne boro yaŋ no kaŋ i go yaadin. Iri ga bay kaŋ za gayyaŋ boŋ i du boro yaŋ kaŋ go yaadin. Alfaga ka makaranta ra, yo. Nga nda alfaga beero go faakaaray, a ne zankey wo ra nga go ga zanka fo fonnay kaŋ a ga te boro beeri, ma haggoy nd'a. Maintenant, kocciya go ne no wala a si ne? Kocciya go jama ra. Amma zankey si no me kaŋ alfaga go salaŋ. Zankey ra i patroŋo, zankey patroŋo, a folloŋku no, danga day bora kaŋ ga haggoy da zankey kulu din, zankey do hara, nga no go ga goro ga sombu alfaga jine kaŋ alfaga go sanno ci. Kulu alfaga kaŋ wone makaranta din, kaŋ kwaara zankey kulu go din, alfaga ne, a ne yaadin ga, ga nga te filaana no. Filaana kaŋ a ci nga no ti kocciya din, kocciya din kaŋ boro si ba din, kocciya din, ayo, Alomaro. Alomaro ga no a go. A na Alomaro maa ci, a ne yaadin ga, ga nga te filaana no. To, sohõ kaŋ a ne nga te filaana no din, wiiza boro wo kaŋ go ga sombu a jine. I beera. I beera, kaŋ ga ti alfaga haadim beero, kaŋ ga maanu alfaga ga bisa bora kulu haya din do hara ga. Et puis, wo-din, a na ibartaray me fo fiti koyne nga nda kocciya game ra. Zama nga go ga miila kaŋ da i ne boro fo ga hin ga te boro beeri makaranta din ra, kaŋ ga hin ga te dans le futur, kaŋ ga hin ga te boro beeri fo. Ifo se manti nga no? Nga din kaŋ na Kuraana bayyaŋ kulu jare, nga din kaŋ te ya, nga te ya, nga kaŋ ga gay alfaga banda, nga di a se, nga te a se yawo, nga na boŋ duma a se. Nga mo no go no kaŋ i go ga sanno te, ifo se a ga koy ga sanno day da boro fo ga? Sohõ, haya din a kande ibartaray me hinza koy. Ibartaray sintina kay alfaga no ga ci ibar sintina. Ifo se kaŋ a ga ne filaana? Sohõ wo-din a sintin ga kande hen fo nga nda alfaga game ra. Ihinkanta filaana din kaŋ i ne din. Nga mo wo-din kande hen fo nga nda din game ra. Filaana wo si ba bay bora kaŋ Alomaro kaŋ mo i se no. Nga wo si ba bay hala i salaŋ nga boŋ. Nga mo ba bay hala i salaŋ nga boŋ mo. Kala day kaŋ a di kaŋ nga go di barmay nga baafuna ra. Ba hari kayna kayna i na gay a se. To. Da hawru kayna kayna kaŋ a ga te ga du i na gay a se. Sohõ i go ya-din, kala no kaŋ i ga bay kaŋ filaano, a ga hin ga te sanno din kaŋ i ci din cimi no. I go sintin ga di barmay. I go sintin ga di barmay. Kulu alfaga a taalibi beero din kaŋ ne, kaŋ go ga haya sambu ga te ibartaray din. Han fo cin bine, a ka da nga hayo, da nga boro yaŋ no kaŋ yaŋ ay ma ga talfi Irkoy. I ga goy kulu duma te kala day Irkoy ma di afo day. Danga day i ga hari yaŋ te kaŋ a si fondo. A na nga danjiize ceeci, a daŋ furno me fo. A na kociya maayo hantum hay fo ga yawo. I si bay hay kaŋ no i ga ne, danga day guuru wala, wala alhaali fo. A na kociya maayo hantum a ga. A na kociya maayo hantum a ga. A na dake danjiizo boŋ. A go ga soobay ga nga hay fooyaŋ caw, a go ga soobay ga nga hay fooyaŋ caw. A go ga goro a jine kala jirbi na sambu. Kaŋ jirbi na sambu, kociya go ga kani gama ra. Maintenant kulu i ne kociya ne nga ma nga gaahamo go ga dungu. Nga gaahamo dungay sambu siw kala jirbo say. Kaŋ a tun a na moy fiti a di kaŋ boro go ga goro nga jarga, a continuer ga soobay ga jirbi. Kaŋ a continuer ga soobay ga jirbi kala hala a gay ga danga i ma ne cin guuru 3 koy guuru 4 laasabay. Alfaga beero, i si ba windi fo ra bo. Windi waani fo ra no a go. A ka cino din ra. To. A ka ga soobay ga deeni boro ga, ga laala ga, ga soobay ga wow. Ga ne sama haggoy da bora da a man fura, da a man fatta haraka ra kulu a ga nga boŋ halaci. Nga wo manti nga boŋ se no nga go ci bo, a se nga din bumbo a baani se no nga go ci. Bari manti a wadda, da a man fatta haraka ra kulu a ga nga boŋ halaci. To. Kala Alomaro mo go jirbi. Iza Alomaro go jirbi, Alomaro ba ka go jirbi iza a mo ga haya go ma kaŋ i go ci. Mais a man cabe se kaŋ nga ma wannan a furin waado ra. Mais a man ma hay kulu kawai day, danga day a bay kaŋ nga boŋ no i go salaŋ. Mais a man bay ifo no exactement ifo se kay kaŋ ga sanno. Kala kaŋ alfaga dira, boro wo nda ngey wi, a koy ga nga kanante. Alomaro tun soso danga nga koy harmun no. A na wala hẽezo sambu, a na guna day kaŋ nga ma no ga ga. No, nin ne ya. To, sohõ, i go yaadin, kala haya din a ye ga kande conflit beeri koyne. Alfaga bumbo, da nga wane taalibiize kayna game ra, da nga taalibiizo kaŋ nga nda a taalibiize kaadin beero game ra. Santaro no. Voilà, Santaro no i ga ne wo-din se, wala? To, Santaro, a kande nga nda game ra problème beeri. I go wo-din ga, kala kociya nga wo, a caw, a du nga wane bako. Kaŋ a du nga bako, zama kociya histoire, iri si ga sote sote zama a ga ku gumo no. Da iri ne iri ma kulu ci mate kaŋ, ci ga ban no. Hari fooyaŋ go no kaŋ iri na i sote sote. Essentiel day no iri go sambu sambu kaŋ ga te leçon nduɲɲa kulu marganta se. A ga te leçon borey kaŋ gonda anniya ma zankey se se. A ga te leçon zankey kaŋ di ngey go taabi kaŋ si ga hin suuru se. I ma bay kaŋ hay kulu no ngey mo-izey mana bay ga di, wala ngey hangey bay ga ma, wala ngey kuurey ma kaŋ boro fo mana bay ga ma avant ngey. Kaŋ bora mana bu mo, a mana hay kulu ka bora ga. Sohõ, kociya nga wo a cawo ban no-din. Hino, a ne nga ga ye gallu beero ra. Gallu beero nga no ti Ɲamay kaŋ ra iri go ga goro sohõ. Kociya ka Ɲamay. Han jina kaŋ kociya ka Ɲamay. A du bako banda, wala? A du bako banda. Kaŋ a ka Ɲamay, a ka da nga fooleyze tooro-toorey, da nga bankaaray moorey. Amma kociya ka mo da nga lakkal kayanta. Kaŋ hay kulu kaŋ a di, ba da a mana hantum da nga bikko, a ga hantum ga gisi nga lakkalo ra. A wane baaba beeri wayboro kwaara no a zumbu, kaŋ nga mo kwaara bora si funa, nga day no go no. Alfaga nooya wo kaŋ a gonda nga taalibey, mais manti taalibo boobo yaŋ, juste day boro yaŋ day kaŋ ga go, zanka yaŋ day kaŋ ga du zanka waani waani yaŋ, famille, famille, famille wo zanka zanka yaŋ day kaŋ yaŋ i kand'a do, kaŋ goro a do kaŋ ga te a se danga taalibi alhaali yaŋ. Mais a gonda nga wane izey, izey, danga day a haamay no. Donc haamay din, a ga to itaaci wala igu kaŋ go a kwaara. Mais haamay din ra no gonda afo kaŋ nga mo Alomaro cale no, zama adamayze no kaŋ gonda lakkal, a gonda fahamay. Hano kaŋ a na Alomaro yaŋ ka ga zumbu i kwaara, da nga bankaaray moorey no se da nga kwaay tooro-toorey. Zankey kulu kaŋ go batama ra, ba afo si hin ka ne Alomaro yaŋ se wo fonda kayaŋ. Petit wo-din, kaŋ a n'i fonnay, kaŋ a na, a di Alomaro yaŋ ka. Danga day Alomaro wo, tonton alhaali no a ga te bora din se. Awa, hasay alhaali no. A hasay no a ga te a se. A ga soobay ga Alomaro wo nda nda. Boro kaŋ a di kulu a ma ne, ay hasay no bora wo. Danga day, a si ga ma fier, il est fier, danga day, a si ga tugu, a si ga ma haawi hari. Nga hasay ziiba, wala nga hasay kwaay mooro koyo, wala nga hasay saaka tooro-tooro koyo no, non. Nga wo nga se fierté no. Ba day kaŋ a di kaŋ hangasinay kulu si go, ngey ga canda ga, i si ga haw da, zama se ifo se? Zama se manti bora kaŋ dumi i ga ba ngey ma di din no. Mais boro wo kaŋ Irkoy na te, boro kaŋ gonda beeray, kaŋ ga beeray bay, kaŋ ga bay ifo no Irkoy ga te suba. Bora din, a na di, a na embrasser, a na daŋ borey ra. Après wo-din banda, a te danga jiiri fo, jiiri hinka, jiiri hinza, i go scratcher care banda, i go ga farga yaadin. Kala jiiri taaci koy gu, a se wo-din nga wo, sohõ a te buga-bugayze laala fo Ɲamay ra. To. Kaŋ da ni koy président kwaara, ni ga ka gar, da ni mana ka gar i ma ne, bi no a dira nango, ni ga ma i ma ne, bi fo no a dira nango. Da ni koy ministre fo kwaara, ni ga ma i ma ne, bi fo, boro filaana ka nango. Da ni gonda photo fo kaŋ ni ga miila ni nda boro fo sambu, boro beeri fo kaŋ ni go ga miila kaŋ ni se fierté no. Ni ka gar boro, a ga ne bora din nga na photo ize 100 kaŋ nga nda a sambu. Sohõ a te danga day annasaarey no i ne inarrêtable, kaŋ i si hin ga gaayi. A te day boro fo kaŋ sinda faraŋ, kaŋ si di, kaŋ si gaayi. To, c'est en ce temps-là que borey kulu kaŋ yaŋ bay ga kamba banda, kaŋ na fanta, kaŋ cabe kaŋ a hawo si kaanu ngey se, kaŋ yaŋ ga ma haawi i ma ne ngey boro no, i ga a poster ngey statut boŋ. Alomaro. Alomaro. A te hari kaŋ i ga dake statut boŋ. Hino ke a to kay fo do. A to nangu kaŋ i ga dake statut boŋ. I ga dake profil boŋ. I ga dake ba Facebook, i ma hantum a boŋ texte, i ma ne ay boro filaana, filaana, filaana ya no, Irkoy ma alomaro cindi yaadin ya. Masha Allah. Yaadin ga wane, Sheikh Abubakar no, cawyaŋ fo no ni ga ka taray iri se taarifo ne wo ra, Alomaro wane? Wallahi Alomaro wane taarifo din, a manti kala cawyaŋ no kaŋ iri du a ra taasiiri booboyaŋ. Zama i jina day, mate kaŋ cine way jin ka ci nd'a. Alomaro wano a ga cabe iri se kaŋ boro kulu no si suba bay. Boro kulu no si bay hari kaŋ no ga te suba. Yaadin mo no alhaali kulu kaŋ ra no ni go, annasaarey no ne décourager, ni ma si décourager. Yaadin mo no ni ma kookari, ni ma si di kaŋ boro fo a go condition fooyaŋ ra, kulu ni ma di kaŋ bora din a bisa ni. Alomaro no ga cabe iri se kaŋ ni ma cabe kaŋ nin no suba boro beera din. Hala ni na daŋ ni wane lakkalo ra ni go ga kookari, to kulu a ga hin ga te. Alomaro wano a ga cabe iri se mo kaŋ alhaasidutaray iri ma ka iri bine ra. Boro kaŋ Irkoy ba ma te wo, boro kulu no si hin ka ganji. Ni di dunguriyandiyaŋ ra day iri ga ne kaŋ wane wo hinne a wasa cawyaŋ kaŋ iri ma ne kaŋ iri duw'a Alomaro kaŋ no ti koyciya din a wane baafuna ra. Yaadin no. Irkoy day ma naŋ iri furtaje nda borey kulu kaŋ go alhaali wo-din cina ra, Alomaro alhaaley ra. Zama Alomaro wana no kaŋ a kayfandi ga ti kaŋ sorro boobo i ga ne kaŋ a furo haaliyaŋ ra kaŋ i doona ga di boro jama yaŋ kaŋ furo noodin kaŋ bu, kaŋ go a furo i ra a fatta i ra baani baani. Ba boŋ sari mana du a. To boro ma tabbatandi ga bay kaŋ sanday ra furoyaŋ si ni wi. Ni ma tabbatandi ga bay kaŋ fundi si fun koyo mana bay mate kaŋ Zarmey ga ci. Danga day fundi wo da ni di a fun kulu hano da no to. Yaadin ga taabi si boro wi. Taabi si boro kulu wi. Hala ga boro fargandi day ga taŋ no. Kala day a ma ni no gaabi. Zarmey ne hari kaŋ si boro wi kulu maani no a ga te. To wane yaŋ ga dunguriyandiyaŋ ra Alomaro wane kissa ne ya. Amma kissa don da iri ma neeri. Nga no ti sohõ kissa wane wo cimi-cimi no a te? Wala war ga hin ka bangandi iri se mate no bora wo a go no ba sohõ wala mate? To kissa wane cimi kissa no. Kissa mo no kaŋ a ga ku gumo, iri na margu-margu ga ci no. Iri mana kulu ci da gaabi. Zama boro no kaŋ a ga funa. Borey kaŋ yaŋ nga nda i na sanno te care banda, borey kaŋ yaŋ nga nda i hari cindi te i gama ra, i kulu ga funa, i boobo ga funa i ra. Afolloŋ folloŋ kono te ga si mate kaŋ iri maar'a nd'a. Amma boro no kaŋ ga ceeci iri ga iri ma nga maayo tugu. Okay. To a boori. Irkoy ma Alomaro batu, Irkoy ma alomaro cindi koy. Amin amin. Irkoy ma albarka daŋ a wane alomaro kaŋ cindi ga. Amin amin.